Scots Dragon, and this is my ninth part to my Ragnarok playthrough. Thanks for watching. Please like, subscribe and come back for the next episode.